Ah non, ici, on est en sécurité quand même. Ah, j'espère, hein. Ah oui. J'espère, j'espère. En plus, vous voyez qu'on a des poubelles. Hein, chaque bâtiment, il a des poubelles. Ouais, mais des fois, ici, c'est dégueulasse. Ouais, des fois, parce qu'il y a les Arabes qui... Il y a beaucoup d'Arabes qui nous emmerdent. Moi, je les vois de la fenêtre. Oh putain. Ah ouais. On n'a pas de bol. Ouais, ouais, il y a des Arabes. Tout ça, c'est des Arabes qui l'ont ramené, hein. C'est pas des Français, hein. Voilà, tout ça aussi, hein. Ils envoient leur... Moi, je les vois, je le dis. Je vois leur fils, leur petit-fils comme ça, ils viennent, ils jettent ici n'importe quoi. Moi, j'habite juste à côté, donc... Au 38, oui. Au troisième. Ouais, moi au 40, au quatrième. Ah, ok. Donc, à chaque fois, je crie parce que des fois, il y a l'odeur aussi, hein. Oui, ben là, ça va un petit peu mieux en ce moment. Peut-être que vous avez dit quelque chose, je sais pas. Ah, bien sûr. Ben, je suis pour beaucoup de choses, hein. Ah ben, je compte sur vous aussi, et moi aussi, je le dis, hein, parce que, merde, normalement, les agents de tranquillité devraient faire une information pour des gens comme ça qui sont pas très propres, hein. Les agents de tranquillité, ils sont pour la tranquillité. Oui. Ils sont pas pour les poubelles. Oui, non, mais des fois, pour la prévention, pour dire ça se fait pas comme ça. Ils peuvent dire s'ils veulent. Oui, ils peuvent dire, normalement, oui. Ah oui, ouais, pas juste pour les problèmes aussi. Ça aussi, c'est un problème. C'est un grand problème, oui. Ça pue. Bah, comment, il y a une poubelle, il y a une poubelle, et tu jettes. Et il y en a, ils mettent à côté. Ouais, ouais, il y a une poubelle, tu jettes ton truc dans la poubelle, tu le laisses pas. Ras-le-bol, hein. Ouais, ouais. Ouais. Ouais, qu'est-ce que vous voulez ? Il y en a qui veulent vivre comme des clochards, hein. C'est pas des clochards, non, c'est des Arabes. Les Arabes qui font ça. Sincèrement, moi je vois que les Noirs, ils sont plus, ils adaptent. Plus propres. Enfin, ils sont plus un petit peu, oui, ouais, ouais, français, quoi. Ouais. Mais ces Arabes de merde, moi j'écris souvent, hein. Chaque fois, je On verra bien. Dès que je vois un truc, quelqu'un qui ramène ici, bon, une Française, je la vois, et comme vous, par exemple, vous avez fait votre tri, c'est les normal. Ordures ménagers. Et moi, je travaille dans le développement durable. Donc, si vous voulez, je fais attention à ça. Voilà, moi aussi, j'ai travaillé dans le développement. Ah, j'ai fait la déchetterie, moi. Ah, ben voilà. Oui, j'ai travaillé. C'est pour ça, et on sait comment... Je fais le recyclage aussi. Bah oui, hein. Mais eux, ils ramènent, ils envoient leur femme, leur fils, leur fille, ils jettent ici, voilà, hein. Bah, il y en a, je sais pas si c'est à cause de, bah, lui, il est bloqué. Par exemple, un sachet comme ça, il doit pas être ici. C'est trop gros, faut mettre plus petit. Parce que non, là, mais il est petit, il est petit, mais pourquoi ils le mettent pas dans le... Bon, il est petit, on peut, c'est facile de le mettre dans le truc là. Là, c'est bloqué, ils l'ont bloqué. Ouais, ils l'ont bloqué, ouais. Ouais, voilà. Bon, allez, bah, écoutez. Allez, bonne nuit, bonne soirée. Akken awiɣ ay atmaten, aql-i les HLM. Les HLM-agi anda llan yiɛerbuben, anda llan yirumiyen, anda llant akk ryas. Ad xeẓreɣ ma llan yizeddim waḥenni les voyous-nni, les parkingueurs-nni, wi yeqqar les parkingueurs. Ttwaliɣ ara, pourtant y a de belles voitures, llan ifurguyen. Tout ça, c'est de très belles voitures. Hein, c'est de très belles voitures. Sɛant akk poste cassette, CD, sɛant akk daxel les ordinateurs, sɛant akk GPS, a sidi. Yerna ulac win ad k-yinin, atan ufurgu Trafic d amelḥan. Ulac win ad k-yinin, akken awi ad nḥewwes cwiya, ad twalim dagi deg Fransa belli la matière ur tesɛi ara lqima akken i tt-yesɛa lɛebd. L'être humain, il a beaucoup plus d'importance que la matière. Nadi ifurguyen, wagi sûr yeččur d sselɛa daxel, parce que wagi généralement ifurguyen-agi d wigad ixeddmen imarciyen, tafeḍ daxel tura tiẓurin, tafeḍ lleft, tafeḍ ẓrudya, tafeḍ kullec, de belles voitures, atta d akk dagi, atan c'est un bâtiment, de belles voitures deg berra, ulac aparkinger, ulac aparkinger i tesnulfa tmurt. Wali a Tebbun, wali a Tebbun, ay axabit, ass ɛla ras, wali amek ttɛicin warraw n Ɛisa, pourtant mačči d inselmen, tinselmet-nwen tettawi-d ala lmerḍ, attan une belle moto dihin, une belle moto, attan scooter, ur ttawin ara, de belles voitures, scooter, la moto, a sidi. Mais la race-nni txelqeḍ keččini, la race algérienne-nni, arabu-baɛtist, ttruḥun-d ar dagi ar Fransa, c'est eux qui nous emmerdent, c'est eux les ordures, c'est eux les crapules. D nutni i d problème. Atan, aql-aɣ-id des HLM, llan deg-sen iɛerbuben, arraw n leḥram, llan deg-sen iberkanen. Nekk ad d-iniɣ d iberkanen qui sont plus propres, qui sont organisés, qui s'adaptent wala inatni iɛerbuben-agi algériens, surtout, surtout les Algériens. Surtout, surtout iɛerbuben i d-ixleq Tebboune, i d-ixleq Bouteflika, i d-ixleq Boumediene. Ya Laṭif, ya Laṭif. Ha-t-a, wagi tura, c'est sûr d ayla-nsen. Voilà. Donc, ad nkemmel, ad nwali, aql-aɣ di les bâtiments irkelli. Ha-t-an, ad twalim. C'est une cité, d tikeṛyas-nsen, des Golf, des Opel, acu-tt tagi tura, des Fiat, des grosses voitures, diɣen, akken ad twalim, de belles voitures qui font jusqu'à 500 millions n tmurt, berra, sdaw n tjur, ulac aɛessas, ulac, ha-tt-an, acu-tt tagi, c'est une Passat, ti, ẓer isem-is, llant tkeṛyas lehmeẓ akk, d acu-tent akk, les 307, les Ford, les 308, les Din Rebbi Mohamed, ad k-ttuɣaḍ ara lḥal, mi ara tettwaliḍ ad tettɛiceḍ akka, di tmura n medden ad tettwaliḍ akkagi, i yewṣel la tranquillité, aql-i weḥd-i. Aql-i weḥd-i, kul yiwen deg uxxam-is, les bâtiments akk d izedganen, d imelḥanen, mais anwa i ten-ireggwin? Ḥaca anda twalaḍ l'étage ixser, ḥsu belli d aɛerbub i yellan daxel. Ḥsu belli d aɛerbub. Donc, la race-agi i d-xleq l'Algérie, ilaq ad tt-exterminer le plus vite possible. Ilaq awal-agi Algérie ad yuɣal ad yettwakkes. Am zik, ulac-it, ad yeqqim ulac-it. Parce que c'est une race, d lekdeb akk ad tɛic, ad tkuṭwayi, neɣ ad tɛic, neɣ ad tadapti ar wiyaḍ. Donc, d acu s-d-wwi? Wwi-as-d lakul i Lezzayer iḥfan, atan ay atmaten, Mercedes CDI, acu-t wagi, matricule d Arbin, deg yiḍ, di ṭṭlam, yiwen ur tt-ituci, yiwen ur s-ittnadi, yiwen, les bâtiments d izedganen, d imelḥanen, tranquille, kul yiwen yecɣel d uxxam-is, mačči Tizi Bucen, neɣ di la cité n Iḥeddaden n Bgayet i lliɣ, neɣ la cité n Tuviret, xaṭi, aql-i di Fransa. Di Fransa, deg yiwet la banlieue, qqaren-as daɣen la résidence des Tourelles, i s-qqaren la résidence-agi, pardon. Ha-t-an, sɛan akk tikeṛyas. Chaque famille tesɛa trois, quatre voitures. Ha-t-an, kul bâtiment yesɛa ayennat. Ulac dagi, am Tizi Bucen, par exemple, nekkini ẓriɣ belli ttilin iɛessasen dinna, tikeṛyas, ma ulac ad t-akren, ma ulac, xaṭi, dagi mačči d takerḍa i yesɣar lislam-en dagi, yesɣar, ata acu yesɣar, itteẓẓu lwerd, itteẓẓu lwerd, atan, itteẓẓu ijeǧǧigen. Itteẓẓu ijeǧǧigen di les bâtiments. Ma tebɣam ad d-takim, tineslemt, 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 c'est un poison. Tineslemt ur d-tettawi ara ayen yelhan. Wigi ay atmaten, c'est des scooters, c'est des motos, daxel lbac, bac akkenni, ɣef ugeffur, bacin-ten. Ha-t-a. Ulac wa ten-itucin, ulac wa ten-yawin. Ur sɛin ara même pas cadenas, neɣ l'antivol, iẓẓar. Iɛessasen-nni yettawin les matraques, les parkings. Gar-nni n Tizi Wezzu i d-isnulfa udabu amesbaṭli. Wamma lukan am widak akk-lli. Non, pas contre ad xedmen, ad ḥna ad xedmen, amek ara xedmen? A xuya, ils vont être pris en charge. Ad sɛun salaire-nsen, ad sɛun la retraite-nsen, ad sɛun, ad ḥna ad xedmen. Xedmen am nutni, am ixeddamen. Voilà. Atan d acu i yettuɣaḍ lḥal, ddin Rreb, ddin Rreb, a Tebboune, a Tebboune, aql-i la cité banlieue, c'est des banlieues, llan ivoyouten, llan isauvagen, llan ayennat, mačči am isauvagen-nni i d-trebbaḍ keččini dinna, mačči am widak yettɛicin dinna, ad d-teffeɣ tmeṭṭut ad tt-ḥerfen, tura kan ad ɛeddiɣ, ahat nezmer ad d-nmager arbaɛ tlawin, une jeune fille, jean, neɣ ɛeryan, neɣ normal, yiwen ur tt-yettlaɛi, attan dɣa yiwet, d tameṭṭut s uqjun-is ad tḥewwes. Ha-tt-an. Ulac wa tt-ilaɛin, ulac wa ihedren yid-s. Ha-tt-an. Ad tḥewwes. Voilà acu yettuɣaḍ lḥal, a ddin Rreb, tineslemt-agi-nwen tettawi-d ala lbaṭel, tineslemt-agi-nwen ur tettawi ara ayen yelhan. Aql-i avec, c'est des tours de 12 étages. Les tours de 12 étages-agi, neɣ tigi yesɛan cinq, six étages, sɛant les ascenseurs, sɛant les poubelles, sɛant kullec, kullec, kullec. Sɛant les parkings, sɛant akk ayen yella Rebbi, sɛant même des jardins pour les enfants. Atan am dagi un jardin, ma bɣan ad leɛben warraw-nsen imecṭuḥen, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 10 ans, ad leɛben warraw-nsen. Voilà. Atan, kullec igari, yeɛni, ur ẓriɣ ara nekkini, est-ce que tfehmem neɣ ala? Atan les poubelles tura, kra n wanda twaliḍ akk rrukes-agi, tura ma tagi xaṭer c'est une cité, enfin c'est un bâtiment de 12 étages, il y a waḥed qrib 100 familles daxel, la plupart deg-sen d iɛerbuben. Iɛerbuben-agi amek xeddmen, jamais ttarran à la poubelle, jamais ttrecyclin. Ad yečč, ad iḍegger din, ad yečč din, ad iḍegger din. Akka i xedmen i la Kabylie. Wellah, a lukan ur ẓriɣ ara d acu, s uɛekkaz, s uɛekkaz ma iqeɛɛed iman-is. Hata. Wamma annect-agi irkelli, ad yuɣal akk ar daxel les poubelles. Annect-agi akk, ad yuɣal akk ar daxel les poubelles, bac akken wigi, Iṛumyen ur xeddmen ara akkagi, Iṛumyen ur xeddmen ara. Je suis sûr et certain, dagi tura la cité, le bâtiment, nekk ad d-uɣaleɣ azekka, ad seqsiɣ acḥal n yiɛerbuben yellan, acḥal n boîtes aux lettres-nsen, ad afeɣ akk Ɛebderreḥman Naṣerddin, ur ẓriɣ ara nekkini, ad afeɣ akk ismawen iɛerbuben i les boîtes aux lettres-nsen. Ahat ad ilin sur 70, 75 familles, ad tafeḍ 10 d Iṛumyen, wiyaḍ akk d iɛerbuben. D wid i d-tṛebba Lezzayer. Wid i d-tṛebba Lezzayer, d imestehziyen, d imakaren, d iqettalen, ur sɛin ara akk ṛṛeḥma Ṛebbi. Voilà, donc, ad nuɣal kan di Ɛeṭṭakit, kra n leḥwayeǧ, la sécurité. La sécurité, Ḥmed Aberkan, aql-i weḥd-i, tmurt tabeṛṛanit, di les bâtiments, atan l'école primaire dihin, ad ttḥewwiseɣ, yiwen ur k-d-ittlaɛi, yiwen ur yettnadi fell-ak, yiwen ur yeẓra d acu, muqel kan takeṛṛust, muqel. Muqel kan, muqel, muqel, muqel. Oh, tif la Symbol-nni, tif la Symbol-nni ttexlaqen akkenni yettnuzun s 200 milyun di tmurt-nneɣ. Muqel kan, muqel, attan weḥd-s di ṭṭlam. Yiwen ur tt-ittuci, yiwen ur s-ittuqam lḥaǧa, yiwen, a ddin n Ṛebbi, ayen, ayen, yeɛni, arraw n Ɛisa, arraw n Ɛisa xeddmen akk annect-agi. 17 octobre, a sidi, nɣan les Algériens, ur nɣin ara les Algériens. Le FLN i yenɣan les Algériens. Le FLN d iɛerbuben, les Algériens i yenɣan Leqbayel, ḍeggren-ten ɣer la Seine, mačči d Iṛumyen. Ur skiddibet ara, ur skiddibet ara, d tagi d l'histoire, ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Ruḥet anda wen-yeɛǧeb. Iṛumyen ur n-ruḥen ara ad ken-steɛmren. Iṛumyen ur n-ruḥen ara ad ken-steɛmren. Iṛumyen, la vraie histoire, d les Turcs i sen-izenzen l'Algérie, i ken-iḥekmen. Les Turcs i qqimen dinna 300 ans, ǧeɛlen d tamurt-nsen, zenzen-tt i Iṛumyen, ruḥen Iṛumyen, umbeɛd nekni nennuɣ yid-sen, parce que d Iṛumyen, voilà. Hata. Mais lukan d Iṭurkiyen, lukan d l'islam i ɣ-isganen, nekni kan nḥemmel, nnan-ak tafunast-nneɣ d aɛejmi medden i tḥemmel. Akken i teḍra yid-neɣ nekni. Neɣ qqaren-ak toujours Aqbayli, win i t-yekkaten d win i iḥemmel, am uqjun. Ad s-tekkseḍ isellufen, ad k-ittkerric. Ad s-tkerriceḍ, ad k-iḥemmel. Awal inna-t-id Ḥmed Uyeḥya. Juɛ kelbek itbeɛk. Atan amek i teḍra yid-neɣ ay Iqbayliyen. Aql-i tura di la cité-agi, ur ẓriɣ ara wi terrat mi ara xedmeɣ ccɣel am wagi, lameɛna, bac akken ad sfehmeɣ, bac ad twalim, ay Iqbayliyen, anda tegrem iman-nwen. Tegrem iman-nwen i tcekkart, tegrem iman-nwen daxel uxeṣṣar, tegrem iman-nwen daxel iɛerbuben, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem. Ulac xawa xawa yid-sen wigi, wigi ur ttawin ara ayen ilhan i tmurt-nneɣ. Ruḥet walit, llit allen-nwen, llit imeẓẓuɣen-nwen, ad teslem. Llit imeẓẓuɣen-nwen, ad teslem. Llit allen-nwen, atan tura, cwi llan les réseaux sociaux. Cwi llan les réseaux sociaux. Llan les réseaux sociaux, que tugi, jamais tekkes trisiti. Deg wasmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, 2014 ar ass-agi, trisiti tezga tecɛel. Jamais sliɣ awal-agi tekkes trisiti. Nekkni mi d-newweḍ, bonjour. Nekkni mi d-newweḍ i tmurt, ma tɛeḍseḍ ad tekkes trisiti. Ma d aɛḍas ad d-tɛeḍseḍ. Ad tt-id-din Ṛebb. Après, c'est fini. Subḥan llah. Subḥan llah, d iẓẓan. Ulac subḥan llah, trisiti ma tekkes, tekkes. Aman ulac, ulac. Ddin n Ṛebbi, ha-t-an tura, taɛerbubt-agi i ken-ttkellixen. Warraw n leḥram, attan aytmaten s lǧelbab, yelli-s n leḥram, awa xaṭi, zeɛma mačči s lǧelbab, pardon. Ça n'a choué, ça a rien. Il y en a, je suis sûr, certain, de toute façon, taɛerbubt. Voilà. C'est ton chat, là? Non? Bonjour. Ah, non, non, ils sont pas abandonnés. C'est juste, ils les laissent des fois comme ça pour, ouais. Parce qu'à chaque fois, il me suit, je lui donne à manger. Ah, ils viennent souvent ici, alors? Oui. Ah, ok. Tous les jours, je le vois. Ouais. Allez, bonne soirée. Merci à vous. Finalement, ben, d taɛerbubt, lameɛna mačči s lḥiǧab. Mačči s lḥiǧab. Ad twaliḍ, yeɛni, akka ken-ttkellixen kunwi. Ad twalam? Mi n-tewweḍ ɣer dihin, ad s lḥiǧab. Mi la ur tlus ara, acḥal ssaɛa tura? Ttnat, telwaḥ weḥd-s. Aha kan ma d-tafeḍ taqcict di Tizi Buccen tura, ad telwaḥ weḥd-s. Wa ssmim akk. Yelli-s n leḥram, ur tesɛi ara laṣel, baba-s ibunduni-tt, yelli-s n leḥram, ya ddin n Ṛebbi-nwen. Acmayt, ah. Ah? Ay dagi, acuɣer? Dagi ṣafi d yessi-s n leḥram akk. Ah, ur sɛint ara akk laṣel. Ah, surtout, surtout, cwi nɣan kina. Ad s-tiniḍ d amarci n tkuryas. Ad s-tiniḍ l'Algérie Renault, hein. Toutes les voitures, elles sont là. Et puis, les bâtiments d izedyanen, d imelḥanen, leḥcic d azedyan, iberdan d imelḥanen, l'équilibre, ur tettafeḍ lɣaci, ur tettafeḍ les groupes qqimen, ur tettafeḍ, kul yiwen deg uxxam-is, sɛan akk imekwan anda. Ma tebɣiḍ la piscine d en face. Wid yebɣan ad sekren, ttruḥun illa wanda ara sekren. Win yebɣan ad ččen, ad ččen. Wid yebɣan ruḥen ar l'église, ruḥen ar l'église. Ur ten-tettafeḍ ara deg iberdan, ḍaɛen. Ulac lxedma, ulac rrya. Ina ddin Ṛebbi-nwen. Akuyt, akuyt a ddin Ṛebb. Akuyt, akuyt. Akuyt, xedmet tamurt-nwen. D aya i ken-iṣelḥen, d aya i ken-inefɛen. Xedmet taqbaylit. Taxert i ddin Ṛebbi lislam-agi. Taxert i ddin Ṛebbi lɛerbub-agi. Ṭṭfen-aɣ ddin Ṛebbi taɛrabt. Ṭṭfen-aɣ ddin Ṛebbi lislam. Ula inu, ddin Ṛebbi, c'est bon, dayen. C'est bon, dayen. Lislam-agi 14 siècles et demi. Taɛerbubt-agi ttarabizin depuis 75 ar ass-a. D acu d-wwi? Ah? Ad tafeḍ des bouches d'incendie. En cas de feu, sɛan les pompiers msakit. Une bouche d'incendie, ma yella i Tizi Buccen, neɣ deg les bâtiments, n'importe quel tamurt taqbaylit, ad tessexsin times. Y a pas de bouche d'incendie. La bouche d'incendie doit être à 30 mètres chaque bâtiment. Ur nesɛi ara nekkni bouche d'incendie. Ay, a ddin Ṛebbi. Acu ara wen-iniɣ? Ḍebbret iqerra-inu. Nekk nniɣ-d. Nniɣ-d u mazal ad d-iniɣ. Les signalisations, yenna-t-id, iberdan ṭrasin akk, le stop, passage tracé, di la campagne, di la campagne. Teɛyiḍ, ad testeɛfuḍ, y a un banc, ha-t-an, ad testeɛfuḍ, ad teqqimeḍ, a sidi, ad teččeḍ, attan la poubelle, ad tḍeggreḍ, ma tesɛiḍ kra uḥerwas ad tḍeggreḍ. Mais c'est pas possible, yewɛer fell-aneɣ wannect-a. D acu tesɛa Fransa? Tesɛa Tour Eiffel, tesɛa Sacré-Cœur, tesɛa Beaubourg, tesɛa Trocadéro, c'est des monuments, ttruḥun-d ɣur-s les touristes, avec le tourisme. Nekkni, a ddin Ṛebbi-nwen, ad neṭṭef la Kabylie. Aẓeffun, Tigzirt, ayen amek i s-qqaren, Yemma Guraya. Bgayet, quoi. La côte kan. Bla Ṛebbi ar d ad netreffeh. Ad nruḥ ar Tubiret. Ad neṭṭef lexlawit-nsen, iɛerquben-nsen, amadaɣ-nsen, tiẓgi-nsen. Ad truḥeḍ ar din, La Fontaine Fraîche, ad truḥeḍ ar Tigejda. Ad trebḥeḍ, mačči ad tuɣaleḍ d aburjwa, ma tkeccmeḍ di sordin, s les touristes akk, s wannect-agi. Wagi le tourisme-nneɣ kan. Rnu-yas umbeɛd les richesses i tesɛa tmurt taqbaylit, rnu-yas l'artisanat-nneɣ, rnu-yas ddheb, rnu-yas, nesɛa ddheb, neččur. Lfeṭṭa, rnu-yas ayen xeddmen wat Yanni, rnu-yas, nesɛa l'artisanat n Meqleɛ, Lǧemɛa n Sariǧ, nesɛa l'artisanat, nesɛa des sculpteurs berbères, ar tura, ar tura llan des sculpteurs berbères, i ixeddmen les meubles, i ixeddmen les tiroirs, i ixeddmen des coffres, i ixeddmen ar tura, mazal-iten, Lǧemɛa n Sariǧ. C'est un honneur. Rnu-yas Ǧerǧer, txedmeḍ l'alpinisme dinna. Rnu-yas akk les forêts-nni Iɛekkuren, rnu-yas les forêts-nneɣ ar kulli i Tegzirt, yeččur ddunit, rnu-yas les monuments i nesɛa dinna, rnu-yas l'histoire-nneɣ, rnu-yas akk, wagi meḥsub, tṛuḥeḍ ɣer Iɛeẓẓugen tura, une belle ville, ad tḥewwseḍ din, les grands hôtels, les bars, les restaurants, la gastronomie, lmakla lɛali, acu ara ternuḍ? Ur neḥwaǧ la lpiṭrul-nsen, la walu. C'est le tourisme, ad nɛic. Rnu-yas les champs, on a des champs anect-ilaten. Nexdem tafellaḥt, nexdem dinar, ṛuḥen dinar Ṛebbi-nwen. Allez, bonne nuit. Dayen ɛyiɣ.